Long dispela taim Jisas i lusim Galili na i go long wara Jordan. Em i go long Jon na i laik kisim baptais long han bilong Jon. Tasol Jon i laik pasim em, na i tok, "Mobeta mi kisim baptais long yu. Olsem wanem na yu kam long mi?" Tasol Jisas i bekim tok bilong em olsem, "Maski, nau yu mas mekim olsem mi tok. Long dispela pasin bai yumi inapim olgeta samting God i laik bai yumi mas mekim." Olsem na Jon i bihainim tok bilong em. Jisas i kisim baptais pinis, na kwiktaim em i lusim wara na i kam antap. Na heven i op, na em i lukim Spirit bilong God i kam daun olsem wanpela bilong ol dispela kain pisin ol i kolim balus, na i kam i stap long em. Na long heven wanpela maus i singaut olsem, "Dispela em i Pikinini bilong mi. Mi laikim em tumas. Bel bilong mi em i amamas long em."